Уажәы аспорт жәабжьқәа ираамҭоуп. Урҭ дырзааҭгылоит Адгәыр Гәынба. Хәлыбзиақәа, Адгәыр. Бзиара ббааит, Ирина. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа. Гәдоуҭа ихыркәшахеит СССР аспорт азҟаза Муса Екзеков иаԥхьахәқәа ргаразы зхы иақәиҭу аиқәԥараз жәларбжьаратәи атурнир. Уи алҵшәақәа дырзааҭгылоит Енвер Арџьениа. Аԥсны ари атурнир мҩаԥысуеижьҭеи иҟамлаӡацызт сынтәа еиԥш уи зхы алазырхәыз аспортсменцәа рацәаҩны. Абарҭ амшқәа рзы Урыстәыла аҵак ду змаз аицлабрақәа маҷымкәа ишымҩаԥысуагьы, Аԥсныҟа иааит 240-ҩык аҿар. Иааидкыланы, ҳара ҳаспортсменцәагьы иналаҵаны, ҩымш Гәдоуҭатәи аспортшкол аҟны ишьҭаҵаз аиқәԥаратә уарҳалқәа ҩба рҟны аԥхьахә ҭыԥқәа ргара еимаркуан 340-ҩык аҿар. Имҩаԥгаз аицлабрақәа раартраан аспортсменцәа ақәҿиарақәа рзеиӷьашьо иқәгылеит Гәдоуҭа араион Ахадара аҿари аспорти русқәа рзы ахеилак аиҳабы Џьарназ Бениа, аиқәԥаразы Аԥсны Афедерациа ахада, Европа ачемпион Рашь Хәыҭаба, ареспублика зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ӡука Бениа. Аспортсменцәа дрыдныҳәалеит иара убас Аԥсны аиқәԥаҩцәа акыр шықәса инеиԥынкыланы ацхыраара рызҭо, Санкт-Петербург ақалақь аҟны инхо СССР аспорт азҟаза Муса Екзеков. Аицлабрақәа мҩаԥысуан ақәԥаратә гәыԥқәа ҩба рҟны. Зынӡа иҟан акапантә категориақәа 20. Уаанӡа ишазгәаҳҭахьоу еиԥш, атурнир аҟны иқәгылон рықәреи аҭәымшьаратә ақәҿиара бзиарақәа аазырԥшхьоу Даӷьсҭан, Урыстәыла, Ҟабарда, Ҟарачы-Черкесск уҳәа рҟнытә аспортсменцәа. Убри инамаданы, ауаҩы агәахәара инаҭоит аспортсменцәа бзианы иахьықәгылаз. Убас раԥхьатәи амш азы иааит Луман Гемуа, Данил Плиа, Вахтанг Акаба, Џьон Цхадаиа, Џьусҭан Гамгиа, Асҭамыр Кәыҵниа, Спартак Петросиан. Иаҳа зыкапан хьанҭаз рыбжьара актәи аҭыԥқәа ааныркылеит Данил Гәымба, Асҭамыр Пачалиа, Инар Кетиа, Денис Бениа, Анри Кетиа. Аицлабрақәа рцашьа дазааҭгылеит урҭ зыхьӡала имҩаԥысуаз Муса Екзеков. В Абхазии за этот короткий промежуток времени выросло очень много, достаточно мастеров со своей уникальной школой, абхазской школой. Сейчас не только юг России, вся Россия убедилась в том, что в Абхазии проводится системная, хорошая, качественная работа с полной самоотдачей и высокопрофессиональным отношением команда тренеров. Их порядка 40 тренеров сегодня уже в Абхазии, порядка 40 ковров. Ни одна республика, ни один регион России не может похвастаться ничем подобным. А наши ребята не только участвуют в международных соревнованиях, у нас есть уже чемпионы мира, чемпионы Европы, чемпионы всесоюзных, всероссийских турниров. У нас очень мощно, на сегодняшний день можем сказать, человек 15, которые уже выиграли очень значимые турниры. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз зегьы иранашьаны адипломқәа, хәы змоу акубокқәа, амедалқәа, аԥаратә ҳамҭақәа.